جی ویگن ہے۔ ٹھیک ہے۔ جی۔ تے یہ مہنگی ترین گڈی ہے یہ بھی۔ پاکستان نی؟ پاکستان نی۔ یا انگلینڈ نی؟ انگلینڈ نی بھی سمجھی کنو، مہنگی ترین گڈی ہے۔ تے گڈی نا ریٹ جناب پچھسو نا؟ یہ گڈی نا ریٹ؟ بیہوش ہو جاسو۔ 14.5 کروڑ روپیے نی تھپی۔ 14.5 کروڑ؟ ہاں۔ یہ پہلوں گولڈ چ سی یا؟ نہیں، یہ پہلوں بلیک ہی سی۔ کتنا خرچہ آیا سی گولڈ؟ اس کی خرچہ تقریباً 16، 17 لاکھ روپیہ آیا۔ گولڈ صرف کرنے تے؟ گولڈ کرنا ہے۔ پاکستان کی پہلی گاڑی۔ جی، جی۔ گولڈن۔ جی۔ گولڈن۔ اسپیشل مہراجاں واسطے بنائی نا؟ اسپیشل مہراجاں واسطے۔ اس گڈی نا بہت کہہ رہے ہو ڈھائی؟ اس نا بس 2.5 لاکھ روپیہ پر ڈے۔ پر ڈے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساتھ تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت واری فیر حاضر ہوئے ہاں جی ایک نئی ویڈیو کنی تے اور ایک نئی شادی کنی تے۔ اج اساں موجود ہاں قصر یونس میرج ہال ڈڈیال مقام پر۔ اتھا ایک شادی نا ولیمہ ہے، اس نی کوریج کرساں۔ تے باقی تساں تکی سکنے او جی، پچھے تساں کی ایک لین نظر آئی رہی ہوسی ہے جی گڈیاں نی۔ یہ گڈیاں جیہڑیاں ہن جی بڑی امپورٹنٹ گڈیاں ہن اور برٹش گڈیاں ہن۔ تے بیک سائیڈ تساں کی جی گڈی نظر آئی رہی ہوسی نا، گولڈ کلر چ۔ اس اساں آہاں سونے والی گڈی، کٹ رہی غلط ہوسی؟ نہ ہوسی۔ بالکل۔ اس ہی گڈی نا اساں تساں کی پورا ریویو چیک کراساں اور باقی جنہاں نی یہ گڈی آ، انہاں نال اساں ملاقات کرساں۔ تے باقی ظاہر ہے اج برات نہیں ہے، تے برات نی جیہڑی کوریج ہونی ہے، او ساری گڈیاں آلی ہونی ہے۔ تے باقی تساں کی چیک کراساں جی ولیمہ، چوہدری بلال آف تھب انہاں نا ولیمہ ہے، برات انہاں نی ہوئی گئی ہے۔ اج تساں کی ولیمہ بھی چیک کراساں، کشمیری ولیمہ کیسا ہونا، اگے براتاں تساں کی بہت چیک کرائی رہیاں۔ اج تساں کی جو چیک کراساں جی، او اصل وچ ہوسی ہے ولیمہ۔ تے اگے تساں کی جیسا کہ بایا سی، اتھا کافی گڈیاں ہن، جیہڑے انہاں نے مالک ہن، انہاں گڈیاں نے بارے معلومات بھی کرساں۔ تے ساڑے نال موجود ہن جی، کیا نام ہے؟ باسط۔ راجہ باسط۔ تساں نا؟ عقیل احمد۔ عقیل احمد۔ تے باقی سب سے پہلوں اے گڈی، اے گڈی اساں کی لگنی بھی کئی لگنی جی تقریباً۔ جی، بالکل۔ تھوڑا جیہا فرق ہے۔ اے گڈی جی ویگن ہے۔ ٹھیک ہے۔ جی۔ تے اے مہنگی ترین گڈی ہے اے بھی۔ پاکستان نی؟ پاکستان نی۔ یا انگلینڈ نی؟ انگلینڈ نی بھی سمجھی کنو، مہنگی ترین گڈی ہے۔ تے جیہڑی نال اس نے گولڈ کھلتی وی، اے بھی ماشاءاللہ مہنگی گڈی ہے، جی ویگن ہی ہے اے بھی۔ صحیح۔ 660۔ اے مرسیڈیز یا؟ مرسیڈیز، دوئے مرسیڈیز۔ یہ پہلوں گولڈ چ سی یا؟ نہیں، یہ پہلوں بلیک ہی سی، پر چوہدری فیصل صاحب جیہڑا نا شوق رکھنے انہاں گڈیاں نا، ٹھیک ہے۔ تے انہاں گولڈ کرائی۔ کتنا خرچہ آیا سی گولڈ؟ اس کی خرچہ تقریباً 16، 17 لاکھ روپیہ آیا۔ گولڈ صرف کرنے تے؟ گولڈ کرنا ہے۔ پاکستان کی پہلی گاڑی۔ جی، جی۔ گولڈن۔ جی۔ گولڈن۔ اسپیشل مہراجاں واسطے بنائی نا؟ اسپیشل مہراجاں واسطے۔ اساں تے مہراج محلے چڑھی رہے عثمان صاحب تے۔ ہاں۔ اے تاں گڈی روڈاں لنگھنی ہوسی ہے، عوام ایک باری اٹھی نا تکنی ہوسی ہے۔ ظاہری گل ہے۔ ہاں، اس نا ساؤنڈ ہی ماشاءاللہ اتنا پیارا کہ ہن اس گڈی نا اساں کی ساؤنڈ چیک ساؤنڈ چیک کراؤ۔ گڈی نا ساؤنڈ پوچھو، اس گڈی نا ساؤنڈ پر عوام اٹھی کرنی ہے تے باقی سا روڈاں وچ نکلنی ہے تے او الگ ہی بات ہے۔ اچھا جی، استاد جی، گولڈ گڈی تک تو اچھا ہوتا ہے سب اے، کچھ بھی ہے۔ ہن تکو جی۔ کال، اچھا جی، کال۔ اے پتہ لگا کہ گڈی سٹارٹ ہوئی ہے۔ ہن پتہ لگا۔ اچھا، صحیح ہے۔ ہاں، ہاں، میں نے پیسے پورے ہوئی گئے؟ پیسے بنے وچ پیسہ پورے ہوسن، سب پیسے پورے ہونے۔ اچھا۔ سو تے بھائی اسپیشل مہراجاں واسطے، تاں مہراجاں کنے گئے ہو؟ اے مہراجاں، اس گڈی نا؟ اے مختلف ریٹ ہے۔ میں سمجھیا مفت آ۔ رینٹ ہے، نا نا، مختلف ریٹ ہے انہاں نے۔ ٹھیک ہے، اس گڈی نا بہت کہہ رہے ہو، ڈھائی؟ اس نا بس 2.5 لاکھ روپیہ پر ڈے۔ پر ڈے، 24 گھنٹیاں؟ جو 12 گھنٹے۔ 12 گھنٹے۔ سویرے 7، 8 تو ایک فنکشن۔ فنکشن۔ بھاویں تساں سویرے 8، 9 تو بلائی کنو، شامی 7، 8 بجے گڈی کلیئر ہونی چاہیے۔ تے ماڑے خیال اساں ہن یوٹیوب چھوڑنے آں، تے ایہی جئی گڈی لوڑنے آں، بنانے ایہی جئی گڈی ہور۔ تے گڈی نا ریٹ جناب پچھسو نا؟ اے گڈی نا ریٹ؟ بیہوش ہو جاسو۔ 14.5 کروڑ روپیے نی تھپی۔ 14.5 کروڑ؟ ہاں۔ اتنے وچ اساں کتنے مکان بنائی کنساں جی۔ ہاں۔ گڈی۔ بالکل۔ باقی کیا ہے جیسے جی؟ SVR۔ SVR۔ سپورٹس۔ SVR سپورٹس۔ سپورٹس گڈی ہے، ماشاءاللہ اس نا بھی ساؤنڈ جیہڑا نا اس تو بھی اپر۔ ٹربو آ؟ ٹربو، ہاں۔ ٹربو۔ مہنگی یہ گڈی آ یار۔ مہنگی ہے یہ۔ سب سے مہنگی ہے۔ صحیح اے۔ باقی وہ گڈیاں کیا جی ہیں؟ نہیں، وہ ووگ ہے۔ ووگ ہے۔ ووگ ہے، وہ ووگ ہے۔ تے اے سپورٹس ہے، وہ سادی ہے۔ ٹھیک۔ مطلب، اس کی آواز شاید نہیں اتنی ہونی۔ باقی یہ جی، تساں گڈیاں دینے ہو، شادی نے سیزن چ ہی دینے ہو یا اس تو علاوہ دینے ہو؟ نہ، اگر کوئی بندہ ہائر کرنا چاہے نا، تے اساں اس کی جیہڑا نا دئی ہونے آں، ایئرپورٹ ڈراپ کرنا ہوئے۔ ٹھیک۔ تے اس تو بعد اس کی اس چائی بھی سکنے آں۔ مطلب، UK تو بندے اچھنے نا۔ اسپیشل UK والے بندے چانے واسطے ہے۔ VIP کلائنٹ ہونے بھی۔ دیسی بندے چانے چاہیے۔ ہاں، دیسی۔ انہاں کولوں چلانی نہیں ہونی ہے۔ افورڈ نہیں نا کری سکنا۔ بالکل۔ ظاہری گل ہے۔ باقی جس طرح گڈی دینے ہو تے بندہ تساں نا اپنا ہونا ہے، ڈرائیور؟ ڈرائیور اپنا ہونا۔ اے جیہڑے بیٹھے ہوئے پار، مارو جی ادھر، اے سب ڈرائیور ہے۔ اے تھاتی تو آئے۔ تھاتی تو آئے، گجر خان۔ گجر خان۔ اسپیشل ڈرائیو کرنا سکنا۔ ڈرائیو کرنے بس صرف۔ انہاں گڈیاں نا بندہ بھی اسپیشل چاہیے۔ اسپیشل۔ عام بندہ نہیں چلائی سکنا۔ عام بندہ نہیں چلائی سکنا۔ اساں اتھا جاچ سکھاؤ تے اساں چلانا۔ جاچ سکھانے ہو نا۔ پر یہ ہے کہ تساں بھی جاچ سکھی سکنے ہو۔ سکھی سکنے ہو، پر کیا ہے، تھوڑا جیہا تکو، وزن زیادہ ہونا، ماشاءاللہ۔ ہاں، ڈیسنٹ بندے، سمجھی گئے۔ تے اساں ڈیسنٹ نہ لگنے پئے؟ نہیں، تساں تے فیمس بندے ہو۔ عقیل بول۔ باقی انہاں تساں پتہ اپنا تعارف۔ اے چوزائی صاحب اسلام آباد تو۔ عام دا بندہ نہ سدے گا، اسلام آباد سے تاں کچھ نہیں سدے۔ تے اپنے، باقی اے خطیب صاحب ہے۔ تے ایک اجازت صاحب۔ خطیب صاحب ہے، سائیں بنی دو۔ سائیں بن۔ عقیل۔ اپنا پڑھے۔ اے سائیں بن ادھر آ۔ سارا سیل سن تھا۔ تساں ٹریکٹر نی ویڈیو کیوں نہیں چاڑھی؟ ہاں۔ جس ٹائم میں بنائی اس نے ڈبے نی۔ نہ بنائی یار جی، لائی ہے، پوری ویڈیو لائی ہے۔ تے اے عقیل صاحب ہے۔ عقیل صاحب، اے کیا جا تو ہے؟ اے بھی مری تو آئے جناب۔ مری تو۔ جی، اے پانی نہ، سپیشل مری والا نہیں ہے۔ جیہڑی تساں گڈی کی زیادہ فوکس کری رہے ہو نا، اے گڈی اوہے ڈرائیو کری رہے۔ واہ جی۔ جی ویگن۔ جی ویگن۔ گولڈ، گولڈ کلر وچ۔ مزہ آیا آج ڈرائیو کرنے کا؟ ماشاءاللہ، بہت مزہ آیا۔ روز مزہ کرنے یا آج؟ ڈیلی۔ روزانہ، ڈیلی۔ کتنے گھنٹے؟ یہ 8، 10 گھنٹے، 8، 10، 10، 12۔ 10 گھنٹے اس گڈی رہنے، باقی ایک بڑا پھر رہنا ہے۔ ہاں۔ نہیں، نہیں، مثال ہونا نا، اگر کوئی جاب نہ ہووے تے فیر گڈی واش کرائی اوڑو۔ ٹھیک ہے۔ یا کوئی آپ، ہاں جی، ویسے ہی، ویسے ہی، یار، ٹک ٹاک بنائی چھوڑو۔ بہت بڑھیا۔ یاد کریے تساں کہ ٹک ٹاک بھی اس نے بنانی ہے۔ بالکل، کوئی شک نہیں۔ تو باقی ہن ہمارے لیے بھوک کوئی زیادہ لگنی ہے۔ ہن اندر چلو۔ اے تک ٹکے لگے جی، تساں ٹکے چیک کرو، ماشاءاللہ، تازے۔ اسے نال تساں اگے چیک کرو، تساں کی نظر آئی رہے ہوسن جی کواب۔ کواباں نال تساں کی نظر آئی رہی ہوسی جی فش۔ فش وی کافی اچھی نسل نی ہے اتھے۔ اس نے نال ہی تساں کی نظر آئی رہی ہوسی جی گوشت۔ گوشت نی اتھے ڈش وی موجود ہے۔ باقی اے تساں کی نال نظر آئی رہی ہوسی ہے جی بریانی، بریانی اتھا موجود ہے۔ باقی تساں کی نظر آئی رہے ہوسن جی منڈے، تے شادی چ منڈے وی دتے جانے۔ باقی تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے سبزی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب، کیا حال ہے؟ انکل، کیا حال ہے؟ سر، تکڑے رہنے اساں آخیا وی۔ بہت شکریہ۔ کیا نام ہے تساں نا؟ جی، بڑے رفیق نام مہاڑا۔ کئی گا سو؟ بھانجے نی شادی ہے۔ اچھا، ہور سناؤ؟ جی، الحمدللہ۔ شادی ٹھیک ٹھاک ہوئی؟ سر، بڑے پسند کرنے آں۔ بہت شکریہ۔ ویری نائس، چلو بلاؤ، تساں اپنا کم جاری رکھو۔ بھائیا صاحب انگلینڈ سے آیا ہے؟ جی ہاں۔ سپیشل شادی کرنے سے؟ میں ہائی ویکم ہونا تے، ٹھیک ہے۔ یہ برمنگھم آیا۔ بھانجے نی شادی سی، تو پھر اساں پوری فیملی، ہمارے بیٹے بھی آئے ہوئے۔ سارے اساں فیملی، کافی بندے آئے ہوئے ہمارے۔ کتنے بندے آئے ہوئے؟ اساں تقریباً 25، 30 بندے آئے ہوئے ہائی ویکم نے خالی۔ تو برمنگھم بھی ماڑے دوئے مچیرا بھی آئے ہوئے، اور بھی ساری فیملی۔ ٹھیک۔ شادی انجوائے کیتی جی؟ جی، بڑی بڑی نائس۔ تھینک یو سونی۔ بہت شکریہ۔ تکڑے آلے سارے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہن کھانا شانا سٹارٹ ہوئی گیا جی، عوام تساں تکو کھانا شانا کھائی رہی ہے، انجوائے کری ہے، کھانے آئی ہے، کافی ڈشاں پکیاں۔ ظاہر ہے جی شادی ہے سی نا، ولیمہ ہے سی، کافی تگڑا سی ہے۔ تے سارے پاپے وی کھائی رہے، جٹے ہوئے، صحیح کری تے صحیح کری کھایا ہے۔ پسند آیا کھانا؟ ہاں، پسند آیا۔ بئی کہ کسر رہی؟ تے بئی اک کسر ہے کہ چاکا ہے جس طرح؟ کسٹرڈ پسند آیا؟ نہ پسند آیا، میٹھا ہور بھائی تساں کی، تساں کے پسند کیتا؟ سارا کچھ۔ سارا کچھ چاٹی کری گیا تے۔ اے تساں تکو ہے، ساڑے دلہا میاں اور اس ویلے کھانے وچ مصروف ہے، تو باقی نال بعد وچ گپ شپ کرساں۔ کیا بنیا عثمان اعظم صاحب؟ کھانا شانا تے کھائی رہے ہو تساں؟ تے باقی انہاں کیا کیا انتظامات ہے سارے واسطے؟ تساں تے بس ہن روٹی کھاؤ۔ روٹی کھاؤ۔ جی ماڑے دوستو، تساں کی ساری کوریج دسی ہے کھانے شانے دا۔ ہن اساں کی آپوں بھکھ لگی ہے، ماڑی مرضی ہے کچھ کھائی نا۔ باقی سارے ٹیبل سارے صاف ہوئی گئے، کھائی تے پلیٹاں وی صاف کری رہے۔ بہت زیادہ کھائی رہے۔ ادھر زیادہ کھائی رہے۔ باقی سارے سب انہاں سکا ہی بچیا سارا۔ چلو، نیلا کری گھنو نا۔ دہی کھانا کونی ہے نا؟ ہاں، دہی سب کھانا کونی ہے۔ عوام کی شکل دسو، ماڑی شکل سن ترسے ہوئے لوک۔ ترسے ہوئے؟ ہاں۔ ٹھڈے ہوئی جاسن۔ انہیں کیا آخنا، ٹکے؟ ٹکا بوٹی۔ ٹکا بوٹی۔ یہ کیا؟ ایہہ جناب سیخ کباب۔ سیخ کباب پسند نہیں آیا، شکل نہیں پسند آئی۔ نہ، نہ، زبردست ہے۔ یہ کیا ہے؟ فش۔ فش ہے۔ فش میں نے کیا ہے پر؟ فش والا موسم بھی آئی گیا، سردیاں آئی گیاں، ہن فش کھلی کھانی چاہیے۔ ظاہری گل ہے۔ ذرا کم ایسی ہے، صحیح ہے، فش۔ باقی میں ہلے ہی یا ہوں۔ زیادہ بے شمار، بے شمار۔ میں لگے گیا کھانے پر۔ اتھا کھائی اساں ہن اسی کھانے آں، تے فیر اگلے تساں کی سین دساں۔ پلیٹ تک بڑھیا تک ہی نہیں، خالی پلیٹ ہے۔ انہاں کا لیبل لگا ہے، اک، دو، ترے، چار، پانچ، چھ، ست بوٹیاں ہیں۔ باقی ہور کچھ نہیں کھانا؟ ست بوٹیاں ہیں۔ پاپا وی موجود ہے، ایہہ ذرا کھائی رہے۔ میں تاں کلا ہی بچنا۔ تساں لیٹ آئے ہو نا۔ باقی تاں ہور وی ماڑے بندے، پچھا بندے آئے جیہڑے ویڈیو بنانے والے۔ اس وجہ سے میں ٹائم نال کھائی گیا نا، تے نہ آیا، ہن گھنٹہ بیٹھا رہیا تاں کھانا ہی رہیا۔ ساڑے نال پاپا ہور وی موجود ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر جناب، اپنی سناؤ، ٹھیک ٹھاک ہو؟ کیا نام ہے تساں نا؟ جی، محمد شاہ زیب۔ محمد شاہ زیب۔ اگر تساں بھائی دسو کہ تساں نے چاچے نی شادی ہے؟ جی، بالکل، ہمارے چاچو جان کی شادی ہے۔ شادی نے دیہاڑے کیسے گزرے؟ بس جی، الحمدللہ، ٹھیک ہی گزری گئے، ول شکر میلہ لگا رہیا۔ تے باقی کھانا شان کھائی رہے ہو؟ او، الحمدللہ، کھائی پی رہے۔ تساں کیہڑی گڈی چ آئے ہو اج؟ ہاں جی، میں او پراڈو چ آیا ہاں، اوپر ہے۔ پراڈو ہی نا، گڈی کول بیٹھے ہو تساں؟ نہ، ایہہ دسو۔ گڈی کدوں بیندے نے جی، اساں جی، ہتھ نہیں لاندے نے؟ نہ، نہ، ہتھ نہ لاندے نے جی۔ اچھا، میں نا ہتھ لانے نے پیسے منگنے ہون کہ ہتھ تساں لایا، اس نے پیسے دیو ہن۔ نہ، نہ، ایسی گل کونی ہے۔ باقی اج برات کیڑی جا سو، یہ تھپ سو۔ اج تھپ تے برات ہے جی۔ تے باقی برات اتھے بھی آئی سی ہے یا اور علاقے؟ نہ، نہ، اتھے ہی آئی سی برات۔ برات نا کیسا نظام سی ہے؟ برات بالکل وی آئی پی نظام سی کل، بلکہ بڑیاں گڈیاں شڈیاں آئیاں سن۔ آئیاں گڈیاں سن، اج تاں ماشاءاللہ تھوڑی آئیاں، تاں کل دیاں زیادہ گڈیاں آئیاں سن۔ بہترین ہے، تے باقی بلیما اساں کھادا ہے، اس نا ماحول سی پورا صحیح۔ مچھی جیہڑی وچ رکھی سی، مچھی بڑی صحیح، چس صحیح سی ہے۔ چس صحیح ہے، صحیح؟ ہاں، بالکل۔ تو کل تساں کی دسیاں سن گڈیاں بڑیاں مہنگیاں مہنگیاں، تے نکا اپنا پی آئی اے کنی آیا، یہ دیکھو۔ جہاز کنی آیا؟ کنی آیا۔ واہ۔ ادھر دیکھو حسیب صاحب، سامنے حسیب۔ کون ہے سر جی؟ السلام علیکم۔ سلام جو۔ کیا حال ہے؟ آپ تو ویڈیو پسند کرنا ہونا۔ ٹھیک ہو؟ کدھر آئے ہو؟ آج ذرا شادی۔ کدھر آئے ہو؟ ہاں، ماموں نی شادی۔ شادی پر آئے ہو؟ شادی کھادی نے؟ ہاں، بلال۔ کیا کھادا نے شادی پر؟ چاول کھادے نے؟ بوٹیاں، مچھی۔ چاول کھادے نے؟ یا فش۔ بوٹیاں۔ یہ جہاز رٹنا گیا جی۔ حسیب۔ یہ جہاز نہیں دے جا۔ دے چھوڑو چاچے، دے چھوڑو۔ میں بیسا جانا میں۔ اے تساں نیچے جانے پر جہاز اپر اڈنا پیا تھا۔ حسیب، حسیب۔ ٹھیک ہے، ٹھیک۔ جی مہاڑے دوستو، اندروں کھانا شانا کھائی تے باہر آئی گئے۔ اس ویلے اساں موجود آں جی قصرِ یونس نا جیہڑا باہر ہتھ آیا پارک ہے، اسی موجود ہاں۔ تے بیک سائیڈ تساں تکنے سو، پارکنگ ایریا ہے، کافی اتھا گڈیاں شڈیاں کھلتیاں، ظاہر ہے ہن اے گڈیاں اس ویلے گھر جاسن، جس ویلے سارا کچھ فری ہوئی جاسن بندے عوام۔ تے باقی کچھ پارکنگ ایریا ادھر وی ہے۔ اس ہالے ہک ٹائم چ کافی شادیاں بھگتائیاں جائی سکنیاں۔ اج وی مہاڑی دو، ترے شادیاں اتھے ہے سن۔ تے پہلے میں یہ تکنا رہا کہ میں کہڑے ہالے وچ جانا ہے۔ تے اندر ناں شاں انہاں لکھیا سن، ظاہر ہے ناں شاں لکھی انہاں کہ کہڑے فیملی نا کہڑا ہال ہے، تو فیر اتھا بندہ آسانی نال جائی سکنا۔ تے اج نی ویڈیو تساں یقیناً انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اج شادی نا سسٹم ہے سی جی تھوڑا ڈفرنٹ سی ہے۔ اج مہاڑے لئی شادی تے گھٹ دسی ہوسی، اساں گڈیاں زیادہ دسیاں۔ اے ہوئی گیا جی سونے آلی گڈی۔ اساں کار دیکھی، کافی پسند آئی سی، اساں کیا نا آخیا کہ اس نی تھوڑی کوریج کری اوڑاں۔ تے باقی ہن اساں کی دیو اجازت، اس دوران کہ تساڑی خدمت اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔